بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ДӀаяхана йолу мажлисехь вай хьахийра бусулба нах Андалус чу бахар а, Вади Бирбат олуш йолу меттехь бусулба нехан керстанца хилла болу тӀом а, бусулба нах 12 эзар волуш, керста нах 100 эзар волуш, тӀаккха Аллаха бусулба нахана цигахь толам балар а, цул тӀаьхьа цигахь шайна Аллаха толам беллачул тӀаьхьа бусулба нах Ишбилия олуш йолу гӀала дӀабахар а, Тарикъ ибн Зияд коьртехь волуш, тӀаккха Ишбилия олуш йолу гӀалано бусулба нахаца джизйат тӀехь барт бар а. Цул тӀаьхьа Ишбилия олуш йолу гӀалано джизйат еллачул тӀаьхьа Тарикъ ибн Зияд шен эскар а эцна Истуджа олуш йолу гӀала агӀор дӀавахара иза. Истуджа олуш йолу гӀалахь бусулба нехан керстанцийне хаза нехан санна чӀогӀа къиза тӀом хилира, амма бакъду Вади Бирбат олуш йолу меттехь хиллачул а гӀийла тӀом бара и, хӀунда аьлча дукхах долу керста нехан эскар Вади Бирбат олуш йолу меттехь хӀаллакьхилира. ТӀаккха бусулба наха оцу тӀамехь толам баккхале жимма хьалха керста наха шаьш джизйат лур ю аьлла бусулба нахаца барт бира. Башхо ю керста наха джизйат лур ю аьлла бусулба нахаца барт барний, бусулба наха тӀемаца гӀала хьаяккхарний юкъахь. Нагахь санна цара джизйат лур ю аьлла барт бахь, церан долахь мел долу хӀума церан долахь дуьсуш ду, шарахь цхьазза и джизйат яла бен ца деза церан, нагахь санна бусулба наха тӀемаца и гӀала хьаяккхахь, оцу гӀалахь мел долу хӀума бусулба нехан дола долуш ду. Цул тӀаьхьа Истуджа олуш йолу гӀала хьаяьккхинчул тӀаьхьа Тарикъ ибн Зияда, рахьимахуллахь, шен оцу жима эскар юкъара, хьалхой хьаха ма-дарра, Вади Бирбат олуш йолу меттехь кхо эзар стаг дӀакхелхинера бусулба нахана юкъера, хӀинца Тарикъ ибн Зияди эскара исс эзар ду. Оцу исс эзар долу эскар юкъера кхидӀа а йолу гӀаланаш хьаяха тобанаш йохуьйту Тарикъ ибн Зияда. Амма бакъду хӀора тоба а 700 стаг елла а кхин сов йолуш ца хуьлу. Цо тоба йохуьйту Къуртуба олуш йолу гӀала. Цо тоба йохуьйту ГӀирнатӀа олуш йолу гӀала. Цо тоба йохуьйту Малкъа олуш йолу гӀала. Иштта Мурсия олуш йолу гӀала. ТӀаккха Къуртуба олуш йолу гӀала оццул чӀогӀа гӀала а йолушехь, оццул йоккха гӀала а йолушехь, бусулба наха 700 стагаца хьайоккху и гӀала. Аллаха хаза нехан санна чӀогӀа кхерам тесна хилла керста нехан дегнаш чу. Пайхамара шен хьадисехь ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Муслима дийцина долу: «نصرت بالرعب مسيرة شهر». Аллаха сан мостагӀчун дегнаш чу кхерам тасарца гӀо дина суна баттахь некъ бал йолу меттера, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалам. Иштта Аллаха пурбанца бусулба наха оццул йоккха йолу Къуртуба хьайоккху, кхин йолу гӀаланаш хьайоху. Цул тӀаьхьа Тарикъ ибн Зияда Джайян олуш йолу гӀалана тӀе воьду, и гӀала а Аллаха пурбанца Тарикъ ибн Зияда, рахьимахуллахь, хьайоккху. Муса ибн Нусайра Тарикъ ибн Зияде амар дина хиллачух тера ду: Джайян олуш йолу гӀалана тӀех ма вала, я Къуртуба олуш йолу гӀалана тӀех ма вала, Андалус гӀаланаш хьаяхаргахь дукха сиха ма ло, аьлла, хӀунда аьлча керста нах цунна го бер боцуша, Тарикъ ибн Зияд цуьнан шаьш дина долу барташ доха а дина, цунна тӀехьаш уьш тӀе богӀур боцуша сиха ма ло, аьлла Муса ибн Нусайра. Амма бакъду Тарикъ ибн Зиядана шена хьалха некъ баьстина гина, цунна ТӀулайтӀила дӀакхаччалца, церан столице дӀакхаччалца, шен новкъарло йеш хӀумма а ца карийна цунна, оцу хан чохь бусулба нахана Аллаха тӀаьхьий хьалхий толамаш далар бахьана долуша, хаза нехан санна чӀогӀа керста нах кхерабелла, Ӏадийна хилла. Иштта долчу оцу хьолехь Тарикъ ибн Зиядана мелла а сиха церан столицина тӀевахча гӀоле хетта цунна. ХӀунда аьлча ТӀулайтӀила олуш йолу гӀала хаза нехан санна чӀогӀа юьйцуш гӀала хилла, хьаяккха чӀогӀа хала хир долуш гӀала хилла. ХӀинца тахана хӀоьттина долу хьолехь оцу гӀалана тӀевахча хьаяккха тарло шега аьлла, иштта ойла йина Тарикъ ибн Зияд. Цундела Муса ибн Нусайр, рахьимахуллахь, амар доха а дина, Тарикъ ибн Зияд цуьнгара пурба а ца доккхуш, мелла а сиха ТӀулайтӀила йолчу агӀор хьалавахана, Къилбаседа агӀор. ТӀаккха и ТӀулайтӀила олуш йолу гӀала дӀакхаьчча, шена ма хаззара, шена ма моттара, хаза нехан санна чӀогӀа гӀала карийна, цунна го баьккхина лаьмнаш долуша, Къилба агӀор бен тӀебоьдуш кхин цхьа некъ боцуша, оцу некъа тӀехь хаза нехан санна чӀогӀа йоккха гӀап йолуша, иштта цхьа чӀогӀа гӀала карийна цунна ТӀулайтӀила, церан оцу хенахь йолу столица. Амма бакъду Аллаха пурбанца, Аллаха керста нехан дегнаш чу кхерам тесна хилар бахьана долуша, ТӀулайтӀила олуш йолу гӀалано а бусулба нахана джизйат елла, бусулба наха хьаяьккхина и гӀала. Амма бакъду Муса ибн Нусайран Тарикъ ибн Зиядо динарг хаза ца делла, хӀунда аьлча ша дина долу амар цо дохийна дела, кхераман тӀе бусулба нехан эскар цо эццахь дигина дера, и чӀогӀа деза ца делла, цундела мелла а сиха Муса ибн Нусайра Тарикъ ибн Зияде кехат яздина, кхидӀа кӀорга чу ма гӀо, ша хьайна тӀекхаччалц собар де аьлла, мелла а чӀогӀа цунна дов деш, иштта кехат яздина Муса ибн Нусайра. Цул тӀаьхьа Муса мелла а сиха кечам бан волавелла, сиха Тарикъ ибн Зиядан гӀо эцна тӀекхуьур волуш, ша кечам беш, цо 18 эзар муджахӀид вовшахтоьхна цо Къилбаседа Африкехь. Андалусехь дӀадоьдуш джихӀад дуй хиъча, бес-бесара бусалба нехан мехкашкара, Йеменера, Хьиджазера, Шамера, Ӏиракъера дуккха а бусалба нах хьататтабелира Муса ибн Нусайрцини Андалусе дӀадехьабовла, ТӀарикъ ибн Зиядана гӀо эцна, кхидӀа Андалус мехкаш хьадаха. Цул тӀаьхьа и доллу адам эцна Муса ибн Нусайр дӀадехьавелира. Андалусе дӀадехьаваьлча, и Ишбилия олуш йолу, бусалба наха дуьххьара шеца барт бина йолу гӀала, бусалба нахаца ша бина болу барт боха а бина, тӀехьашхула бусалба нахана тӀелата кечам беш карийра цунна и гӀала. ТӀаккха юха а вахана Муса ибн Нусайр, рахьимахӀуллахӀ, го лаьцна, масийтта баттахь го латтийначул тӀаьхьа оцу Ишбилия олуш йолу гӀалано шен неӀарш хьайиллира бусалба нахана хьалха. Цул тӀаьхьа Муса ибн Нусайр къилбаседа агӀор хьала а ца воьдуш, ТӀарикъ ибн Зияд ма-ваххара, малхбузе агӀор дӀавахара иза, кхидӀа а Андалус мохк хьабаккха. Цо оцу агӀор хаза нехан санна чӀогӀа яккхий меттигаш хьаехира цо. Марида олуш йолу, уггар дукха и керста нах гуллуш болу метте кхечира иза. Цигахьа оцу меттигана масийтта баттахь го латтийра цо, и го латтош тӀаьххьарлера бутт мархийн бутт бара. Ӏийдан дийнахьа оцу гӀалано кевнаш хьадаьстира бусалба нахана хьалха. Цул тӀаьхьа Муса ибн Нусайра Ӏабдул-Ӏазиз бохуш волу шен кӀант вохуьйту кхидӀа а оцу малхбузехьа йолу гӀаланаш кхидӀа а хьаяха, шен кӀант дӀахьажаво цо. ТӀаккха цхьа кӀезиг йолу хан чохьа Ӏабдул-Ӏазиз ибн Нусайра йоллу малхбузе хьайоккху. Тахана Португали олуш йолу пачхьалкх ю иза, Португали олуш йолу пачхьалкх хьаяьккхинарг Ӏабдул-Ӏазиз ибн Муса ибн Нусайр ву лоруш. ТӀаккха иштта оцу агӀор долу и махкаш хьа а дохуш, Муса ибн Нусайр, ша Андалусе сехьаваьллачул тӀаьхьа нисса шо даьлча, ТӀарикъ ибн Зиядана тӀекхочу. ТӀулайтӀилехьа Муса ибн Нусайр тӀекхаччалц собар деш Ӏаш хилла ТӀарикъ ибн Зияд. ТӀаккха и шиъ вовшахкхеттачул тӀаьхьа, Муса ибн Нусайр а, ТӀарикъ ибн Зияд а ТӀулайтӀилехь шаьшшиъ вовшахкхеттачул тӀаьхьа, кхидӀа Андалус гӀаланаш хьаяха цхьаьний араволу и шиъ. Цхьаьний къахьоьгуш цаьршимма Баршелона олуш йолу гӀала хьайоккху, Баршелона, тахана вайна Барселона аьлла евзаш йолу. ТӀаккха тахана дуккха а бусалба нахана ца хаьа Барселона олуш йолу гӀала ТӀарикъ ибн Зияда а, Муса ибн Нусайра а АллахӀан шарӀ латтийна гӀала юй цхьана заманчохь. Цул тӀаьхьа Саракъуста олуш йолу гӀала хьайоккху цаьршимма. Цул тӀаьхьа Муса ибн Нусайр, рахьимахӀуллахӀ, Андалусий, Франций хадош долу, дозанехь долу лаьмнел а дехьа цхьа тоба йохуьйту цо, цигахь Арбуна олуш йолу гӀала хьайоккху бусалба нехан дӀаяхийтина йолу тобано. Иштта къахьоьгуш, нисса кхаа шарахьий, ах шарахьий ТӀарикъ ибн Зияда а, Муса ибн Нусайра а Андалус боллу мохк хьабоккху, цхьа меттиг йиссал. Сохра олуш цӀе йолуш цхьа жима меттиг юьсу, бусалба наха цунна дуккха а го латтабо, амма бакъду, хьа ца яккхалуш, и цхьа меттиг юьсу. И меттиг хьаяккха лууш волуш, Муса ибн Нусайр и меттиг хьаяккхаре сатуьйсуш волуш, Ал-Валид ибн Ӏабдил-Маликера кехат догӀу. Оцу хенахьа Ал-Валид ибн Ӏабдил-Малик, рахьимахӀуллахӀ, амирул-муъминин ву, цуьнгара кехат догӀу, Муса ибн Нусайрий, ТӀарикъ ибн Зиядий мелла а сиха Дамаске хьавола аьлла. И кехат хьакхаьчча, Муса ибн Нусайр хаза нехан санна чӀогӀа гӀайгӀане воьду, хӀунда аьлча джихӀад латта шен Ӏаддита дезар долу дера, хаза нехан санна чӀогӀа гӀайгӀане воьду иза. ТӀаккха Сохра олуш йолу меттиг хӀинца а хьаяьккхина яц, и хьаяккха чӀогӀа сатуьйсуш хилла Муса ибн Нусайр. Амма бакъду, Ал-Валид ибн Ӏабдил-Малик, бусалба нах цхьа кӀезиг йолчу хан чохь хаза нехан санна чӀогӀа кӀорга чу бахана, хаза нехан санна чӀогӀа яккхий меттигаш хьаяьккхина дера, бусалба нехан эскар оцу меттигашкахьа хӀаллакьхиларна кхоьруш хилла иза. Бусалба нехан ког оцу меттехь дӀа чӀагӀ ца белла дера, кхидӀа а уьш дӀабахарна кхоьруш, Муса ибн Нусайр а, ТӀарикъ ибн Зияд а ша волчу дӀавуьгу цо. ТӀаккха ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахӀуллахӀ, хьаоьций, Муса ибн Нусайр новкъа волу. Масийтта баттахь некъ беш Дамаске дӀакхаьччул тӀаьхьа Ал-Валид ибн Ӏабдил-Малик меттахь каро цаьршинна, цомгуш волуш чӀогӀа. Нисса и шиъ дӀакхаьчча кхо де далале Ал-Валид ибн Ӏабдил-Малик дӀакхелха. Цул тӀаьхьа цуьнан меттана Сулайман ибн Ӏабдил-Малик хӀутту бусалба нехан халифа. Иза а шен вешин ойланна тӀехь хилла, цундела цо Муса ибн Нусайр а, я ТӀарикъ ибн Зияд а Андалус махка юха ца вахийтина. Андалус махкара араволчу хенахь Муса ибн Нусайр 75 шо долуш воккха стаг хилла иза. Оццул воккха стаг ша воллушехь, говраш тӀе а хуьйшуш, АллахӀан новкъахьа тур лестош, оццул чӀогӀа къахьоьгуш лелаш хилла иза. ГӀеллуш воцуш, я кӀадлуш воцуш. Цул тӀаьхьа, Андалус мохк ша хьабаьккхинчул тӀаьхьа, Франци хьаяккха а са а туьйсуш, Итали хьаяккха а са а туьйсуш, иштта кхидӀа Европа махкаш хьадаха са а туьйсуш, иштта планаш йолуш волчу хенахьа 75 шо долуш воккха стаг хилла-кх Муса ибн Нусайр. Цул тӀаьхьа Сулайман ибн Ӏабдил-Малик, рахьимахӀуллахӀ, халиф хӀоьттинчул тӀаьхьа, шо даьллачул тӀаьхьа ХьаьжцӀа воьдуш хуьлу. ТӀаккха Муса ибн Нусайр чӀогӀа сатесна хуьлу хьаьж дан ваха, хӀунда аьлча дуккха а хан яьккхина дера ша джихӀад латтана тӀехь, махкаш хьадохуш, нахана дин Ӏамадеш, шортта хан хилла и лелаш волу. ТӀаккха ХьаьжцӀа ваха а чӀогӀа сатесна хилла цо. ТӀаккха 97-чу шарахьа Сулайман ибн Ӏабдил-Маликцини хьаьж дан воьду иза. ТӀаккха новкъахь ша воьдуш волуш Муса ибн Нусайр доӀа до: «اللهم إن كنت تريد لي الحياة فأعدني إلى أرض الجهاد وأمتني على الشهادة». Я АллахӀ, нагахь санна хьо суна дахар лууш валахь, суна дахар хьо дезаш валахь, джихӀад латтана тӀе юхавига ахь со, шахӀадат тӀехь валар ло ахь суна, шахӀид волуш валар ло ахь суна. «وإن كنت تريد لي غير ذلك», нагахь санна и доцуш цхьа кхиниг хьо суна лууш валахь, «فأمتني في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар Мадинатехь валар ло ахь суна аьлла, иштта доӀа дина Муса ибн Нусайра. ТӀаккха Сулайман ибн Абдул-Малик цӀийний хьаьж дина, бусулбанийн халиф цӀийний юхавогӀучу хенахьа, Мадинате хьакхаьчча, Муса ибн Нусайр пайхамар Мадинатехь дӀаволу, тӀаккха пайхамар асхьабашна уллий Мадинатехь дӀа а воллу иза. Иштта къонах хилла Муса ибн Нусайр, АллахӀе ша доӀа дича, АллахӀа шен доӀина жоп луш, оццул чӀогӀа лакха дарже кхаьчна хилла. Хаза нехан санна чӀогӀа воккха муджахӀид хилла, АллахӀах кхоьруш стаг хилла. Цхьадолу жайнаш чохь хьехош ду, Муса ибн Нусайра ТӀарикъ ибн Зияд кхидӀа Андалус схьа ца йоккхуьйтуш сацийна цо ша тӀекхаччалц, хӀунда аьлча долу сий ТӀарикъ ибн Зияде хир доцуш, йолу Андалус схьаяьккхинарг ТӀарикъ ибн Зияд ву эр доцуш, цундела шен цуьнца хьагӀ йолу дела сацийна цо. Цуьнгара сий хьадаккха, цуьнгара толам хьабаккха дехьаваьлла иза Андалусе. Юха ша ТӀарикъ ибн Зиядана тӀекхаьчча, цунна тоьхна цо, и чувеллина цо, чӀогӀа дов дина цо цунна бохуш. Дуьйцуш долу хабарша цхьа а бух болуш хабарш дац уьш, оцу европейски риваяташкахь бай цу тайпа хабарш дан а дац, цара бусулбанеха тарих бехъярхьама юккъе теӀош хабарш ду уьш. Амма бакъду Муса ибн Нусайр ша ТӀарикъ ибн Зиядана тӀекхаьчча дов дина, шен амар цо дохийна дера. Ша Джайян гӀалелла а тӀех ма вала аьллашехьа, бусулбанех эскар эцна, бусулбанех эскар хӀаллак хила тарлуш долу метте иза дӀавахана дера, шен амар цо дохийна дера, цо цунна дов дина, амма бакъду и дов дара, хаза нехан санна хаза, доцца дов дар хилла, цаьршинна вовшахкхетар хаза нехан санна чӀогӀа хаза хилла, вовшийн чӀогӀа сагатделла а хилла, и ши хӀунда аьлча, нийса ши шо хан яьккхина дера цаьршимма вовшахваьлла. ТӀарикъ ибн Зиядо, рахьимахуллах, ТӀулайтӀиле дӀакхаччалц бина болу некъо шо хан дӀалаьцна, цул тӀаьхьа Муса ибн Нусайр, рахьимахуллах, бина болу некъо ТӀулайтӀиле дӀакхаччалц нийса шо хан дӀалаьцна, ши шо хан хилла и ши вовшахкъаьстина. Цундела хаза нехан санна чӀогӀа вовшийн сагатделла а хилла, цаьршинна вовшийн Делан дуьхьа чӀогӀа дукха везаш хилла. Цул сов Муса ибн Нусайр бахьана долуш ТӀарикъ ибн Зияд бусулба дине веана ву. Цул сов ТӀарикъ ибн Зияд Муса ибн Нусайра белхалох цхьа белхало ву. ТӀарикъ ибн Зиядо мел дина долу дика Муса ибн Нусайр терзан тӀехь ду. Иштта волу стагаца шен белхалочуьнца цӀийне хьагӀ муха лоцур ю Муса ибн Нусайро. Ша дӀавахийтина волу стага цӀийне хьагӀ муха лоцур ю Муса ибн Нусайро. Цул сов АллахӀе цо доӀа дича, АллахӀа шен доӀина жоп луш оццул АллахӀах кхоьруш волу, АллахӀан гергахь оццул лакха дарж долуш волу стеган дог ма дац, тахана цара дуьйцуш долу дог хьагӀ лаьцний, хӀуьттаренна сацийний, цуьнгара цӀе хьаяккха ваханий бохуш долу и хабарша, вай хьаха ма-дарра, европейски риваяташ чохь бай цу тайпа хабарш деана дац. Цхьа а бух болуш хабарш дац уьш. Амма бакъду бусулбанех тарих бехъярхьама, ирча яккхархьама, шайн Ӏадатехь ма-хиллара, бусулбанех тарих тӀехь цара беш бег хаза нехан санна чӀогӀа ирча болх бу, бусулбанех тарих ирча яккхархьама. Иштта цара юккъе теӀийна риваяташ ю уьш. ТӀаккха Рагиб ас-Сарджани бохуш волу дешна стаг боху, Дамаске хьавеанчул тӀаьхьа ТӀарикъ ибн Зиядех долу хабарш, рахьимахуллах, ша дерш дӀахаьдда ду, цул тӀаьхьа ТӀарикъ ибн Зияда хӀун хилла хууш цхьа а вац, амма бакъду цхьацца риваяташ ю, тарих Ӏелимнаха саца ца еш, цхьацца риваяташ ю, 102-чу шарахь ТӀарикъ ибн Зияда велла бохуш, амма бакъду и мичахь велла, Дамаскехь велла, юханиг Андалусе юха вахана велла, и хууш цхьа а вац боху Рагиб ас-Сарджанис. Цул тӀаьхьа Муса ибн Нусайр, ТӀарикъ ибн Зияд Андалусера араваьллачул тӀаьхьа бусулбанаха и Сахра олуш йолу меттиг хьа а ца йоккхуш, ледарло йой, тосий Ӏадвуьту цара и меттиг, хетало нагахь санна ТӀарикъ ибн Зияд а, Муса ибн Нусайр а Андалусехь виснехьара, цаьршимма хьаяьккхина хир яра иза аьлла. Амма бакъду бусулбанаха эцу хена тергал ца еш, ледарло йой и меттиг Ӏадвуьту, цул тӀаьхьа цигахь керстанех чӀогӀа пачхьалкхаш кхолло, эцу меттехьа юха кхано маситта бӀе шо даьллачул тӀаьхьа бусулбанех керара Андалус дӀайолуша, хаза нехан санна чӀогӀа доккха дакъа лоцу эццахь кхоллаелла йолу пачхьалкхаш. ТӀаккха Муса ибн Нусайр а, ТӀарикъ ибн Зияд а Андалусера араваларца Андалус хенех хьалхара йолу хан дӀайолу, Андалус тарих масийтта хене юкъуш ю, уггар хьалхара ерг Андалус схьайоккхуш хилла йолу хан ю. И ханна и шиъ а Андалус чуьра араваларца дӀайолу. Цул тӀаьхьа Андалусехь керла хан дӀайолало, Муса ибн Нусайр, ТӀарикъ ибн Зияд Андалусера араваьллачул тӀаьхьа Андалусехь Ӏахдул Вулах олуш йолу хан дӀайолало. 96-чу шарахь дӀайолалой и хан, 138-гӀа шо кхаччалц лаьтта. Оцу хан чохь хӀоьттина волу бусулбанех паччахь Дамаскехь волу бусулбанеха халифан муьтӀахь волуш хуьлу. И хан дӀайолалучу хенахь уггар хьалха бусулбанех халиф Сулайман ибн Ӏабдил-Малик ву, и Ӏахдул Вула дӀайолалучу хенахь. Юха цул тӀаьхьа Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз вогӀу, цул тӀаьхьа Язид ибн Ӏабдил-Малик вогӀу, цул тӀаьхьа Хишам ибн Ӏабдил-Малик вогӀу. Иштта кхидӀа а тӀаьххьара умавиюни халифан тӀе кхаччалц лаьтта и хан. И хан дӀайолалучу хенахь уггар хьалхара волу паччахь Андалусехь, иза Ӏабдул-Ӏазиз ибн Муса ибн Нусайр хӀутту, Сулайман ибн Ӏабдил-Малик амар доуьйтий. ТӀаккха Ӏабдул-Ӏазиз ибн Муса шен да санна чӀогӀа муджахид хуьлу, шен да санна Аллахах кхоьруш стаг хуьлу иза. Цуьнан дас Муса ибн Нусайр боху шен кӀантах лаьцна: «Ӏарафтуху савваман къаввама ва кана муджахидан фи сабилиллах». Суна гуттар а марханаш кхобуш, гуттар а ламазаш деш вевзаш вара иза, Аллахьан новкъахь муджахид вара иза, боху Муса ибн Нусайр, рахьимахуллах, шен кӀантах лаьцна. ТӀаккха Ӏабдул-Ӏазиза хаза нехан санна чӀогӀа бусулбанех когаш чӀагӀдира Андалус-махкахь, бусулбанех пачхьалкх чӀагӀйира цо. Юха цул тӀаьхьа и дӀаваьллачул тӀаьхьа кхидӀа а шортта бусулбанех паччахьаш хийцабелира Андалусехь. Ӏахдул-Вула олуш йолу оцу хан чохь 42 шарахь 22 паччахь хийцавелла Андалусехь. Иштта сиха Андалусехь паччахьаш хийцабалар бахьана, иза цара Францин латта тӀехь деш долу джихӀад бахьанехь дуккха а паччахьаш дӀакхелхаш хилла бусулбанех. Цундела хӀора паччахь а ши шо мел долу я кхо шо мел долу иштта хийцалуш хилла Андалус-махкахь. И Ӏахдул-Вула олуш йолу хан а шина декъе екъалуш ю, уггар хьалхара долу дакъа иза бусулбанах чӀогӀа болуш, бусулбанех сий долуш, бусулбанах Францин латтанаш тӀехь джихӀад деш хан ю, а шоллагӀа йолу хан бусулбанах гӀийла болуш, бусулбанаха джихӀад дитина хан ю. Оцу шоллагӀа йолу хан чохь паччахьаш сиха хийцалуш хилла, наха дукха дуьхьал бийлар бахьана долуш, цхьацца тешнабехкаш цӀийнан паччахьаш дӀабахар бахьана долуш. Амма бакъду хьалхара йолу хан чохь бусулбанех паччахьаш дукха дӀакхелхадера хийцалуш хилла. Оцу заман чохь Андалусехь хилла болу цхьаболу паччахьаш хьахор бу вай, Францин махкахь джихӀад дарца а, Аллахьан новкъахь къахьегарца а гӀарабевлла болу. Царах цхьаъ Ас-Самхь ибн Малик ал-Хулани бохуш верг ву, рахьимахуллах. Бусулбанех халиф Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз волчу хенахь цо хӀоттийна вали ву иза Андалус-махкахь. ТӀаккха ша вали хӀоттийча, Ас-Самхь ибн Малик ал-Хулани Францин махка дӀавоьду иза, джихӀад дан, кхидӀа Францин мохк хьабаккха, Францин латтанаш хьадаха. И дӀавоьдучу хенахь Францин махкахь бусулбанеха цхьа гӀали бен ца хуьлу, хьалха Муса ибн Нусайр, рахьимахуллах, цхьа тоба а яхийтина, хьаяккхийтина йолу Арбуна олуш йолу цхьа гӀали бен ца хуьлу. Цул тӀаьхьа Ас-Самхь ибн Малик ал-Хуланис къахьоьгуш доккха латта хьадоккху Францин латтанах, тӀаккха ша хьадаьккхина долу латта тӀехь Септимани олуш йоккха бусулбанех цхьа область хуьлу цо, тахана Лазурный берег аьлла евзаш йолу меттиг ю иза. Дуккха а бусулбанах, керстанах садоӀа а оьхуш, сакъера а оьхуш йолу меттиг ю иза. ХӀокху дуьнен тӀехь садоӀучу меттигех уггар чӀогӀа гӀар яьллачех ю боху и меттиг. Амма бакъду оцу заман чохь бусулбанах Аллахьа шарӀ эцна, нахана дин Ӏамош бахана хилла цига, дуккха а шерашкахь Аллахьа шарӀ латтийна бусулбанах оцу меттехь. Цул тӀаьхьа иштта Францин латта тӀехь къахьоьгуш Самхь ибн Малик ал-Хулани, Аллахьан новкъахь, дӀакхелха 102-чу шарахь, Ӏарафа дийнахь. И дӀаваьллачул тӀаьхьа масийтта паччахь хийцало, царах цхьаъ Ӏинбиса ибн Сухьайм олуш верг ву, рахьимахуллах. 103-чу шарахь бусулбанех паччахь хӀоттийна иза Андалусехь, 107-гӀа шо кхаччалца бусулбанех паччахь лаьттина иза. Францин латта тӀехь джихӀад деш Сен олуш йолу гӀалана тӀекхаьчна Ӏинбиса ибн Сухьайм, рахьимахуллах. И гӀала Парижана 30 километр уллехь Ӏуьллуш гӀала ю боху иза. Францин латтанех 70 процент латта хьадаьккхина хилла Ӏинбиса ибн Сухьайм олуш волу Андалус паччахьо. Цул тӀаьхьа ша цигара юхавогӀуш новкъахь дӀакхелхина Ӏинбиса ибн Сухьайм. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа Андалусехь дуккха а хӀума хийцадала доладелла, цул тӀаьхьа шортта паччахьаш хийцабелла. Царах тӀаьххьара верг ал-ХӀайтам ал-Кулаби олуш верг ву. Иза хаза нехан санна чӀогӀа шен къомехьа, шен тайпанехьа узуш хилла, иза шен тайпа кхечу тайпанел хьалхадоккхуш, шен къам кхечу къомел хьалаайдеш иштта хилла иза, цундела и бахьана долуша бусулба нахана юккъехьа девнаш дийлина, царна юкъера юкъаметтиг телхина, Ӏаьрбошний, барбаршний юккъехьа тӀемаш дийлина, тӀаккха и хьал иштта телхина долуша, Аллаха бусулба нахаха къинхетам бира Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи олуш волу паччахьа бусулба нахана ваийтарца. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи олуш волу паччахь Андалусехь хӀоьттича, цо ша долу иза национализма хьаькхина дӀаяьккхира Андалусера, юханехьа бусулба дин самадаьккхира цо Андалусехь, бусулба неха магӀарш вовшахтуьйхира цо, тӀаккха барбаршний, Ӏаьрбошний юккъехь долу девнаш дӀа а даьхна, дуьххьара Андалусе бусулба нах чубохуш ма-хиллара, гӀарчӀ аьлла, цхьана магӀаре бусулба нах дӀахӀиттийра цо. ТӀаккха вай хьаха ма-дарра, Ӏахдул-Вула олуш йолу хан шина декъе екъалуш ю, хьалхара йолу хан бусулба нах чӀогӀа болуш, бусулба наха Францин латтанаш тӀехь джихӀад деш, бусулба нах сий долуш болуш хан ю, шоллагӀа ерг бусулба нах гӀелбелла, бусулба наха джихӀад дитина иштта хан ю. Оцу хьалхара йолу хан чохьа цхьацца хӀуманаш хилла, даккхий хӀуманаш хилла, и шоллагӀа йолу хенах хьакъастош, уггар хьалхара дерг, оцу хан чохь бусулба наха ислам дин даржор, шайн пачхьалкха Андалусехь чӀагӀъеллачул тӀаьхьа, бусулба наха нахана ислам дин хьеха дӀабуьйлабелла уьш. ТӀаккха Андалусехь болу нахана бусулба дин шайна девзича, и бусулба динна долла дахар белхаш дӀанисдеш, долла дахар белхаш чулоцуш дин гина царна, билггал Ӏакъидат йолуш, низамехь Ӏибадаташ долуш, политик, пачхьалкха, йохка-эцар, ер-яккхар муха лело деза дуьйцуш, тӀаккха бусулба нехан паччахьаш нахаца кӀеда-мерза гина царна, деца-ненаца муха хила веза дуьйцуш, гергарчаьрца муха хила веза, берашца муха хила веза, лулахошца, доттагӀашца, хьайна бевзачаьрца а, ца бевзачаьрца а муха хила веза дуьйцуша, массо а белхаш чулоцуш гина-кх царна бусулба дин. ТӀаккха и бусулба дин чӀогӀа хазделла царна, и дезаделла царна, хӀунда аьлча царна цу тайпа дин хӀинццалц гина ца хилла, царна гинарг шайна шаьш царна тӀаьхьа ца кхуьуш йолу Ӏакъидат а, шайн паччахьаша зуламанца шайна кочадоьхкина долу, шайн паччахьаша шайна зуламанца яздина долу законаш бен царна кхин хӀума гина ца хилла. Цундела цхьа кӀезиг йолу хан чохьа тобанашкахьа нах бусулба дин чу оьхуша, Андалусехь дукхах долу адам бусулба дин чу деара, тӀаккха Ӏаьрбой я барбарий оцу нахана юккъехь гуттар а кӀезиг бен бацара, хӀунда аьлча дукхах долу адам шайн Андалус махкара адамо иман диллина дера. ТӀаккха Андалусехь керла чӀор кхиа дӀадоладелира, ал-Мувалладин олуш долу чӀор, иза нана Андалусех йолуша, да Ӏаьрбох я барбарех волуша, иштта чӀор кхиа доладелира Андалусехь оцу заман чохь. ТӀаккха шоллагӀа долу хӀума хӀун ду аьлча, бусулба наха оцу хан чохьа керста нахана маршо елира, шайн Ӏибадат дан а, шайн дин лело а, шайн Ӏакъидат лело а. Нагахь керста нах реза хилча, бусулба наха цаьргара килсанаш хьаоьцура, мел беза мах дӀалой а, тӀаккха цараха маьждигаш дора бусулба наха. Нагахь санна уьш шайн килсанаш йохка реза ца хилча, бусулба наха Ӏадбуьтура уьш, уьш а, церан килсанаш а. ХӀара хӀума вай чӀогӀа дагахь латто деза, хӀунда аьлча тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахь вайна хезар ду, бусулба нах Андалусера арабовлучу хенахь, бусулба нах Андалусехь гӀелбеллачу хенахьа, керста наха бусулба нахана тӀехь динарг. Вай дустур долуш, бусулба наха керста нахаца юкъаметтиг муха лелийна, керста нах гӀелбеллачу хенахь. Юха цул тӀаьхьа бусулба нах гӀелбелча, керста наха бусулба нахаца юкъаметтиг муха лелийна, вай дустур долуш, хӀара дицдалийта ца деза вай. КхоалгӀа долу хӀума хӀун ду аьлча, бусулба наха хаза нехан санна чӀогӀа тидам тӀебахийтира материальный цивилизацина, дуккха а тӀайнаш дира цара, дуккха а гӀишлош йира цара, Къуртуба олуш цара оцу заман чохь дина долу тӀай, йолла Европехь а уггар чӀогӀа тамашийна тӀай хилла иза, дуккха а заводаш йира цара, герз деш заводаш йира цара, хӀордкеманаш деш заводаш йира цара. Оцу заман чохь хаза нехан санна чӀогӀа бусулба нехан ницкъ совбелира, бусулба нехан ницкъ хаза нехан санна чӀогӀа кхиира оцу заман чохь. ДиълагӀа долу хӀума хӀун ду аьлча, оцу Андалусехь долу и керла иман диллина долу адам, иштта бусулба нахаха тарбала гӀерташ бара уьш оцу заман чохь. ЧӀогӀа бусулба наха деш дерг деш, бусулба нахана чӀогӀа тӀаьхьабаьрзира уьш, Ӏаьрбийн мотт Ӏамо дӀаболабелира уьш, керста нах а, бусулба дин тӀе а ца лоцуш биссина болу керста нах цхьаьна, оцу хенахьа Андалусехь болу жуьгтийн нах цхьаьна бусулба нахах тера хила гӀерташа, Ӏаьрбойн мотт Ӏамбеш, Ӏаьрбойн мотт хууш волчо, шена Ӏаьрбойн мотт хаьа бохуша, дозаллаш деша, иштта дӀахӀиттира Андалусера нах. ПхоьалгӀа долу хӀума хӀун ду аьлча, бусулба наха Къуртубах шайн столица йира, ТӀулайтӀила дӀа а яьккхина, хӀунда аьлча ТӀулайтӀила Францин уллехь ю, тӀе таьӀӀина джихад дӀадоьдуш болу махкан уллехь ю иза, тӀаккха Сохра олуша бусулба нахе хьа ца яккхалуш йиссина йолу меттиган уллехь ю иза, цундела и кхерамаза яц. Амма бакъду хӀара Къуртуба олуш ерг иза Андалус къилбехьа ю, Мароккон мелла а уллехь ю, и муьлххачу хенахь а гӀо оьшуш хиллахь а бусулба нахана сихха гӀо тӀекхуьур долу меттехь ю иза. Цундела Къуртубах шайн столица йира бусулба наха оцу заман чохь. ТӀаккха кхин а и хан шоллагӀа йолу ханнах хьакъастош хилла долу цхьа коьртачу хӀуманаха Франци махкахь лаьттина долу джихад ду оцу хан чохь. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи, рахьимахуллахь, нахана юккъехь барт бина ша ваьлча, нахана юккъара и вон сакхташ дӀадаьхна ша ваьлча, бусулба нехан ницкъ кхочуш хилла аьлла шена хеттача, бусулба нехан эскар эца Франци дӀавахара иза, кхидӀа а Франци мохк хьабаккха, цигахьа шел хьалха дӀабаханарш ца кхаьчна долу латтанаш тӀекхечира иза, Арл олуш йолу гӀала а хьаяьккхира цо, Бордо олуш йолу гӀала а хьаяьккхира цо, Тулуша олуш йолу гӀала а хьаяьккхира цо, гӀазкхийн маттахь Тулуз олуш йолу. Цул тӀаьхьа Тур олуш йолу гӀала хьаяьккхира цо, тӀаккха тӀаьххьара Баватихь олуш йолу метте дӀакхечира иза, гӀазкхийн маттахь Пуатье олуш йолу гӀалана тӀекхечира иза. И гӀала Парижана 100 километр генахь Ӏуьллуш гӀала ю боху. ТӀаккха оцу гӀалана уллехьа Аль-Балат олуш цхьана меттехьа саца а сецна, цигахьа тӀаман кечам бан дӀахӀоьттира иза. Аль-Балат бохург Андалуси маттахь замок бохург ду. Оцу меттехьа цхьа тиша дӀатесна, чохь цхьа а Ӏаш воцуш замок хилла оцу меттехь. Цундела оцу меттех Аль-Балат аьлла цара. Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи эскар бусулба нехан тарихехь и хан тӀекхаччалца оццула доккха эскар хилла а дацара. 50 эзар муджахид вара Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъица, рахьимахуллахь. ТӀаккха оцу метте дӀакхаьчча, цигахьа керста эскар хьадале кечам беш волуш Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи шен эскар юккъехьа цхьа цамгар гучуелира цунна, цхьа сакхат гучуделира цунна. И хӀун сакхат дара аьлча, бусулба нехан эскара шайн керахь йолу хӀонсаш тӀе бӀаьрг хӀоьттина дара, Франци гӀаланаш шаьш хьайохуша, хӀокху Аль-Балат олуш йолу метте хьакхаччалца шаьш гулйина йолу и хӀонсаш чӀогӀа даг чу йижина дара. ТӀаккха бусулба нехан эскар юккъехь къамелаш дара дуьйладелла: Андалусе юхадаха деза вай, вай керара хӀара хӀонсаш вахьа а яхьна, тӀаккха юха кхано юхадогӀур ду вай Франци джихад дан бохуша, иштта къамелаш даьржинера бусулба нехан эскар юккъехь. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъис, рахьимахуллахь, шен эскар хьа а гулдина къамел дира цаьрга: вай хӀонсаш бахьанехь даьхкина дац, вай дуьне дезаш даьхкина дац, вай хӀокху нахана бусулба дин Ӏамо даьхкина ду вай, цхьаъ волчу АллахӀана цара Ӏибадат дер долуш. Иштта къамел деш, АллахӀ новкъахь дӀакхалхар дозалла дуьйцуш, оцу джихад тӀехь шен эскар мелла а сутара дан, оцу джихад тӀехь уьш карзахбаха хьаьжира Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи. Цул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи шен эскар хьа а эца, оцу меттехь ша кечам бина ваьлча, шен эскар низаме далийна ша ваьлча, Пуатье олуш йолу гӀалана тӀе вахара иза. ТӀаккха оцу гӀалана тӀе кхаьчча, шен эскар юккъехь кхин а цамгарш гучуевлира Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъина. И хӀун цамгар яра аьлча, национализм гучуелира Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи эскар юкъехь. Ӏаьрбочо ша дика ву бохуш, ша Ӏаьрбо волу дера. Барбаричо ша дика ву, Андалус мохк хьабаьккхинарш тхо ду бохуш, иштта ша шен вешелла а дика хеташ, шен тайп шен вешин тайпанел дика хеташ, шен къам шен вешин къомелла а дика хеташа, национализм гучуелира Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи эскар юкъехь. Юха цул сова дуьне дезарна оцу национализман тӀехулуне тӀе шайн дукхаллаха дозалла дан бевлира бусулба нах. ТӀаккха юха а АллахӀа суннатехь ма-хиллара Хьунайн гӀазот карладелира. АллахӀа боху Къуръан чохь: «ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين». Хьунайн дийнахь шу дукхалло шу гӀаддигча, шу дукхалло цхьанне хӀуманех хьалха ца дехира шу, латта готделира шуна шен шуьйра хиларца, цул тӀаьхьа букъ тоьхна дӀадахара шу, бах АллахӀа Къуръан чохь. Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи, рахьимахуллахь, ша дика стаг воллушехь, ша АллахӀах кхоьруш стаг воллушехьа, ша бакъволу муджахид воллушехьа, цуьнан эскар юкъехь и эскар гӀелдеш долу лазарш, и эскар гӀелдеш долу сакхташ дуккха а дара. Бусулба наха шаьш толамаш дохуш, цӀаллиг цӀа а толамаш даьхна дац шайн ницкъ бахьана долуш, я шаьш дукха хилар бахьана долуш, я шаьш бина болу чӀогӀа кечам бахьана долуш, амма бакъду бусулба нах АллахӀан муьтӀахь хилар бахьана долуш, церан мостагӀа АллахӀан Ӏеса хилар бахьана долуш даьхна бусулба нах толамаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа дукха ха ялале, деана керстанех эскар хьакхечира, 400 эзар стаг веана хьакхечира, Шарл Мартел коьртехь волуша, Ӏаьрбоша Шарл Карле олуш хилла цунах, амма бакъду гӀазкхийн маттахь Карл Мартел вуй. Мартел бохург жӀов бохург ду бах. Италера папаса жӀов аьлла цӀе тиллина хилла цунна, хӀунда аьлча шен мостагӀашца цӀийнан и дукха къиза волу дера. Эцу заман чохь Францехь болу паччахьаш юкъахь уггар чӀогӀа паччахь хилла бах иза. Бусулба нехан эскар цӀаллиг цӀа шайн мостагӀа дукха хиларо цецбохуш ца хилла, шайн мостагӀа дукха хиларо уьш кхерош ца хилла, хӀунда аьлча бусулба нехан дукха долу тӀемаш гуттара а шайн мостагӀа дукха а волуш хилла ду, амма бакъду оцу заман чохь Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи эскар, рахьимахуллахӀ, и гӀелдеш долу, и эскара оьшуьйтур долу бахьанаша шортта юккъехь долуш ду. ТӀаккха 114-гӀа шарахь хӀиджри мархи баттахьа ши эскар вовшахкхийтира, бусулбий, керстий, 10 дийнахьа сацца соцуш тӀом лаьттира, тӀом дӀаболучу хенахь толам бусулбанех агӀор бара, амма бакъду керстанех эскаро тидам бира, бусулбанех эскар тӀехьа вахьа йиллина йолу оккхул дукха оцу яккхий хӀонсашна тӀе тидам бахара церан. ТӀаккха бахана керстанаха бусулбанех эскарна го бина оцу хӀонсаш тӀе беттабала буьйлабелира керстанах. ТӀаккха бусулбанах кхерабелла и хӀонсаш шайн керара дӀайовлуш гуш, и ла ца делла бахана и хӀонсаш ларе дӀахӀиттира уьш. Иштта и хӀонсаш бахьанехь бусулбанах Балату шухӀада олуш болу оцу тӀамехь бусулбанах ийшира. Балату шухӀада хӀунда аьлла цунах, балат бохург вай замок бохург ду элира. ШахӀидийн замок аьлла оцу тӀамах, хӀунда аьлча цигахь бусулбанех шахӀидаш хаза нехан санна дукха хилла. Бусулбанех риваяташкахьа билггал цигахь маса шахӀид хилла хьахийна дац, амма бакъду европейский риваяташкахь цара хаза нехан санна чӀогӀа тӀех дестийна дуьйцу и. Цара цигахь бусулбанахаха 375 эзар шахӀид хилла боху цара. Цара тӀех дестийна дуьйцу иза. ТӀаккха шайн цхьацца риваяташ чохьа европейцаш хьахийна, нагахь санна эццахьа керстанах эшнехьарий, французаш эццахьа эшнехьарий, йолу Европа хьаяьккхина хир ма яра, Оксфордский университетехь хьоьхуш Къуръан хир ма дара, и йоцуша кхин йолу европейский университеташкахь а хьоьхуш Къуръан хир дара бохуша, шайн цхьацца риваяташкахь хьехадо цара. Бусулбанах эццахь шаьш ийшина керстанах чӀогӀа гӀадбахана, хӀинца а тарихехь дозалла деш дуьйцуш ду цара, амма бакъду эццахьа шаьш эшар шайна дакъазлон дуй ца хаьа царна. Нагахь санна бусулбанах эццахь тоьллехьара дика даьржина хир дара церан махкахь, нийсо яьржина хир яра, АллахӀан Ӏибадат деш хир бара уьш хӀинца, амма бакъду эццахь шаьш эшар бахьана долуш шайн дакъазлон, хӀинца а шайн тилар чохь биссина уьш АллахӀ воцуш кхечун Ӏибадат деш. ТӀаккха Балату шухӀада олуш болу оцу тӀамехь шаьш эшча, бусулбанах Андалусе юхабаьхкира, амма бакъду керстанех эскар бусулбанех эскаран тӀехь ца деара, оцу заман чохьа эшна долу эскаранна тоьллаг тӀаьхьа догӀуш Ӏадат хилла церан, амма бакъду керстанаха шаьш байина болу бусулбанахах, шаьш цаьргара яьккхина йолу хӀонсех тоам бина, тӀаьхьа ца богӀуш ӀадӀийра. АллахӀ боху Къуръан чохь: «يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا». ХӀай адам, боккъалла АллахӀ чӀагӀо бакъ ю шуна, дуьненан дахаро Ӏехане Ӏеха ма дойла шу боху АллахӀ Къуръан чохь. Оцу заман чохьа Балату шухӀада олуш болу тӀамехьа бусулбанаха дуьненах Ӏехабелла хилла, дуьне церан дегнаш чу дижина хилла. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалам: «فوالله ما الفقر أخشى عليكم ولكن أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم». Валлахи, шун тӀе къел ярах ма ца кхоьру ша, амма бакъду шун дуьне хьадастдаларах кхоьру ша, шул хьалха дӀабаханчарна и хьадастдаларе терра. ТӀаккха аш и къийсарна, тӀаккха шу оцу дуьненехь къийсадаларна, шул хьалха дӀабахнарш къийсабаларе терра, тӀаккха шу оцу дуьнено хӀаллакдарна, шул хьалха дӀабахнарш хӀаллакбаре терра. Бухарис, Муслима а дийцина хьадис ду и. АллахӀ суннатах цхьа суннат ду иза. Нагахь санна бусулбанахана дуьне хьадастделча, бусулбанах оцу дуьненехь къийсало, уьш оцу дуьненехьа къийсабелчи, оцу дуьнено уьш хӀаллакбо, хьалха дӀабахнарш оцу дуьнено хӀаллакбаре терра. ТӀаккха керстанахана дукха дика дагахь лаьттина бусулбанаха оцу тӀамехьа эшийна долу бахьанаш. Бусулбанах шайн дегнаш чохь йолу национализмо эшийний, дуьне шайна дезаро эшийний, юккъехь барт ца хиларо эшийний, дукха дика дагахь лаьттина царна. Цундела тахана а царна бусулбанахана юккъе и национализм яржош, и дӀовш бусулбанахана юккъе детташ Ӏаш бу уьш. Бусулбанахана юккъера барт бохош, царна юккъехь барт ца хилийта гӀерташ. ХӀунда аьлча бусулбанех барт хилчул тӀаьхьа, церан дегнаш чохь национализм ца хилча, царна дуьне дезаш ца хилча, дуьне церан бӀаьргаш чохь кӀезиг хӀума хилча, царна хаьа бусулбанах тоьлур буй. КӀезиг балахь а, амма бакъду бусулбанах мел дукха балахь а, оцу тайпана долу бусулбанех эскар гӀелдеш долу бахьанаш царна юккъехь хилча, бусулбанах оьшур буй хаьа царна, бусулбанаха цӀа кога хӀуьттур боций хаьа царна, цундела тахана а царна бусулбанахана тӀехьа хаза нехан санна чӀогӀа болх беш бу уьш. АллахӀ боху Къуръан чохь: «ولا تنازعوا فتفشلوا». Шу къийса ма лолаш, нагахь санна шу къийсалахь, оьшур ду шу. «وتذهب ريحكم». Шу ницкъ дӀабер бу шу къийсалахь. «واصبروا». Собаре хилалаш. «إن الله مع الصابرين». Боккъалла АллахӀ собаре болчаьрца ву шун, бах АллахӀа Къуръан чу. АллахӀа суннатах суннат ду иза. Цу тайпа бахьанаш юккъехь долу эскар цӀаллиг цӀа а тола йиш йолуш дац. Нагахь санна бусулба нах оцу тӀамехь 400 эзар волуш, керста нах 50 эзар бен ца хиллехь а, бусулба нехан эскар оцу тӀамехь эшна хир дара, хӀунда аьлча цу тайпана долу бахьанаш юккъехь долуш долу эскар цӀаллиг цӀа а тола йиш йолуш дац иза. АллахӀа суннат ду иштта. «فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا». Хьуна цӀаллиг цӀа а карор ма дац АллахӀа суннат хийцалуш, хьуна цӀаллиг цӀа а карор ма дац АллахӀа суннат дӀахьевсаш, боху АллахӀа Къуръан чохь. Цундела бусулба нах цӀаллиг цӀа а когахӀитта йиш йолуш бац, оцу тайпана долу бахьанаш юккъехь мел ду, юккъехь барт мел боцу, дегнаш чохь национализм мел ю, дуьне церан бӀаьргаш чохь доккха мел ду, бусулба нах цӀаллиг цӀа а когахӀитта йиш йолуш бац. АллахӀа суннат ду иза, АллахӀ вахьадиллина. ЦӀа а хийцалуш дац иза, я цӀа а дӀахьевсаш дац иза. «سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب».